Hilu polu ge donyi alo lo ngu, Birasatibar alo lo tugung gamle porinya. Pori chosi ajing bu ge bon loke. Acts of the Apostles chapter 22 verses 30, chapter 23 verses 6 to 11. Huku donyi alo atalo, huku pugu be Jew nge Paul nyi chom rom pane ham chingnang laila Paul nyi mu tusuk pane. Hoge nyibu bute ham hato hebe gyoru pane. Hoge nyagam nyetu malangam muam karak to hebe gyo pane. Hoge Paul nyi mu bolu laila bulu ge habo agyalo tepe pane. Keje ralong ge nyi tungnyi gune agar luke akune Sadusi gune. Hoge asak tunggune Parisi gune, ham Paul hingpa laila sudu rap pane. Abang bor tunglunga, ngo Parisi nge pa, hoge Parisi ge hu nge. Sikubu nyiam hingde kadela nyuru rukur ge mangging ge lelo pa. Ngam silo gyoka bingka namsi. Hoge sukusam mu gyoho da Parisi la Sadusi ge pingkolo teram la lograp nyapane. Hoge ralong he marping pakune. He nyilokam Sadusi gube nyuru rukur doma. Gumteng kam malo yalu kam. Hemabdi Parisi he hukum malangam lorek do. Ho koi jak buduk bami aku gorap pane. Hoge Parisi char ge scribe ke gune dagrap laila lerke pane. Suku nyi gulo nguya ma rihak aku ngulu kapado. Mu yalo aku malo gumteng aku yone lo uguri tarine. Hoge lungsak hasak he ryuchik uryuk goda be angchi tari kunyi, huku ralong nyi he Paul nyi puchi se chikam to hebe tribune he busu pane. Hoge hoda sipai am kanam laila Paul nyi naling mu pane hoge sipai doku be boha mu pane. Kasing ge ayulo, mu ge takchi gune lo, filo daglak pane hoge mu gyo pane. Urum to, he nyi lokam Jerusalem alo nga ge lelo no haki jinam hebe kalam, Rom lokam no haki jito. Tugung pui, John ge liki kube, John chapter 17 verses 20 to 26. Jisu bing pane. Suku ata roko gube ngo khuma garma do, hebe mabdi, bulu gube rup hiye bulu ge tamsar luke ngam mangjing tabe hatari ne. Abua aking gube bulu malenge rilaka. Na gulo ngo hoge nga gulo no aking be dobam aing be bulu akam ngunyi gulo do tari ne, hoge ngam kanam bu nge no hala gangda ge nyi malenge mangging tariku ne. Ngam nage yunam long jinam ham bulam ngo ji pane. Hebe rila ngunyi aing be bulu aking tari ne. Bulu lege lo ngo dobam la hoge nga lege be no dobam la bulam pabang harang haking longking rimu tubeka. Hebe rila ngam no kanam pane hala, hoge ngam nage anya abiu nam aing be bulam no anya abiu pane hala gangda nge chinglak tarine. Abua nage jilak nam atasam. Nga dokulo ngo dobam nang jakpa. Hebe rila ngam nage yunam long jinam ham bulam ngo kaki mu nang do. He nyilo kam gangda gangte ge yergap gunggap cho luke ngam no anya abiu pane. Loteng aking abua, gangda gangte nge nam chingma pane. Hebe mabdi nam ngo chingho pane. Hoge ngam kanam bue no pane hala suku atasi chingpa kune. Nage aming ham bulam ngo chingho mu pane, hoge chingmu dube ridung ki tarine. Hebela ngam anya abiu nene, nage anya abiu he bulu lagbe dobam kimu dube pa, hoge bulu lagbe ngo dobam ki dobe pa.